Tha sinn uile a' creidsinn gu bheil sinn a' dèanamh adhartas san t-saoghal seo, 's gu bheil cùisean a' sìor fhàs nas fheàrr, 's gu bheil gach ginealach air thoiseach air an tè a chaidh roimhe. Ge-tà, càit dha-rìribh a bheil sinn a' dol, agus ma tha cùisean a' fàs nas fheàrr, a bheil sinn a' pàigheadh cosgais air a shon? Ann an ath-oidhche an dorchadas tha am fallas a' dannsa. Chan fhaigh, chan fhaigh, tha an t-airgead gann. 'S e sin a' chiad rud a dh'fheumas tu a dhèanamh. Ach dè tha thu a' dèanamh ach briseadh? Bidh iad a' bruidhinn mun a' chladach an-dràsta. Mun cuairt, mun chèilidh, 's bha Beurla a' bhàta. Bhiodh iad a' dol a dh'fhuireach. Bhiodh iad ag èigheach gam bheatha. Mall a' bhàta air na leig. Bhiodh sinn a' cluich chaisteal. Uill, sin an dòigh a bh' ann. Sin an dòigh a bh' ann. Seadh, seadh. Chan eil. Tha a' chlann, tha iad bored. Bored. Cha robh ùine agaibh a bhith bored. Tha sinne a' dol gu sgoil a' fàgail Bhuirgh aig half nine sa mhadainn, once a week, a' coiseachd, a' gabhail tarsainn a' mhachair, an rathad a bu ghiorra. Agus a' dol gu cookery classes, 's e a bh' againn. Dh'fheumadh sinn a-nuas a' tilleadh for half past two. Tha goireasan againne nach creideadh ar sinnsirean, ach tha dòigh-beatha againn nach tuigeadh iad a bharrachd, 's mar a thuig sinn bho leithid Pheigi, chan eil fhios gum biodh iad farmadach a' coimhead oirnn an-diugh. Ach gheibh sibhse foghlam gun iad rinn. Ach seall sinn san àrd san do gheall iad sgoil ùr ghrinn. Anns na sgeulachdan agaibhse mu bhith a-muigh. Na geamaichean, na cairtean, 's mar a bhiodh sibh a' ruith. Bha sibh ag ràdh nach eil sinne ach dithis. Ach seallaibh na goireasan air, am bu chòir dhuinn bhith a' cluich. Sràidean falamh, togalaichean a' dol a dholaidh, gnìomhachasan a' dol à bith. Chan e sin a tha sinne ag iarraidh. Seo ar rabhadh, èistibh rinn.